Pawtdawna Thu, bung 23. A thupi: Diktatna leh thil kilawm. Chang 1. Zuau thu la gen zâk lo ding ahi. Diklo tak ah hiatpitu ah pang dingin, dawha phalote tawh kikhut zopna la neilo diu ahi. Chang 2. Thil diklo bawl dingin mi a tam lam lam la mawk zui lo ding ahi. Mi kinialna hiatpitu ah la pan phat leh, a dik lai thiamlo chansak dingin, a tam lam lam in pang zing kinla. Chang 3. Kihekna mun inle mi chaga ahi ziakin la dangdâk lo ding ahi. Chang 4. La mêlmapa bawngchal a hem, sabiltung a hem, vâkmang la mu ahileh, a kiang lam ah la hun pui tung kit tei tei ding ahi. Chang 5. Nang hun mudapa sabiltung khat a puak gik in a delden lai tak la tuak khâk leh, panpi lo ah la nutsia lo ding, sabiltung chu la panpi tei ding ahi. Chang 6. Vaihawmna ma-âng ah mi chaga ahi ziakin, a dikna chu kihiatlosak kin. Chang 7. Hekna diklo lak ah kipat in kikoi kiang inla, mawna neilote leh midikte chu that kin. Midiklote phuba chu la ding ka hi ngal a. Chang 8. Golgukna himhim la lâk lo ding ahi. Golgukna hin vaihawmte mit a hi thum a, midikte dikna a le bawl sek ziakin. Chang 9. La lak ua chêng malzinte la sukgenthei lo diu ahi. Aigupta gam ah malzin la la hi tâk ziak un, malzin lungthim la he ta ngal un. Thupi: Cholna kum leh cholna nite. Chang 10. Kum guk sung la gam uh buchi the inla tin, a gate chu kilâkkhawm inla tin. Chang 11. A kum sagina phat leh gam chu kicholdamsak inla tin, a gam himhim le la lâkkhawm lo ding ahi. Tichun, la lak ua migentheite'n kilâkkhawm intiu in, amau nêk bangte chu zu leh vate'n a nêk ding uh ahi. Zia gual ah hin la grep huan leh la olive huanteu le la bawl sek diu ahi. Chang 12. Ni guk sung na sêm inla tiu in, a ni sagi ni leh la kicholdam diu ahi. Tichun, la bawngchal leh la sabiltung un kicholdamna a mu a, la in a piang la suakte leh gamdang mi la lak ua chêngte le a kicholdam theina ding un. Chang 13. La kiang ua ka gen zosia hi pha tak in ngai un, pathian dangte min himhim sua ki unla, la kam ua kipat in gitdawsak himhim kiu in. Thupi: Kum sin ah kût mat dingte. Chang 14. Kum khat sung in kei â dingin kût thum vei la bawl sek diu ahi. Chang 15. Thawipanglo kût la bawl diu ahi. A hunbî ding ah ka guatna, Abib tha leh thu ka hun piak gual in, ni sagi thawipanglo vaithum la nêk diu ahi. Zia tha hin Aigupta gam ah kipat hung pawtdok la hi ziak un, kuama khut ngawn in ka kiang ah a hung kilat lo ding uh ahi. Lo ah la tu, la nasep ga lâkkhawmna, pawltâk kût la mat diu ahi. Kum tawp phat ah, la nasepna gate lo ah kipat la puakkhawm zaw phat leh, bu sunkhawmna kût la mat sek ding uh ahi. Chang 17. Lalpa Pathian âng ah la lak ua pasal zosia kum khat sung in thum vei a kilâk tei tei diu ahi. Chang 18. Kithoina gan thisan chu thawi kisaw tawh la lat khawm lo diu ahi. Ka kiang ah kithoina gancha thau chu a zingkal kit tiang in la umsak lo ding ahi. La gam ah ga masa, doichuam bikte chu Lalpa la Pathian in sung ah la hun puak lût ding uh ahi. Kêlno chu a pi nawi tui in la huan lo ding ahi. Thupi: Kanaan lua ding ah tiamna. Ngai in, la ma-âng ah vansawlchâk pakhat, la lampi nangma hun vêng ding leh nang â ding ah ka tiamna gam ah hun puilût dingin ka hun sawl hi. Ama thu chu ngaisak inla, a thu mang in; hi lungna kinla, ama'n la bawlkhialnate chu hun ngaidam lo hial ding ahi ngal in, ka min le ama ah chun a um ngal a. A thu la ngai ah, ka gen zosia la zui leh, la gâlte â ding ah gâl leh la mêlmate â ding ah mêlma hi ding ka hi. Ka vansawlchâk chu la ma-âng ah a chia phat leh, Amor mite, Hit mite, Periz mite, Kanaan mite, Hiv mite leh Jebus mite gam chu hun pui tung intin, amau chu gawtmang dim dem ding ka hi ngal a. A pathianteu âng ua la bawkhup lo diu, a nau le la sep lo ding uh, a bawldan uh le la zui lo diu ahi. Amau chu la tawden ua, a biak uh dawikhuamte chu le la khetbuang dim dem ding uh ahi. Lalpa la Pathian uh na la sep ding uh ahi; tichun, la an uh leh la tui uh hun maljawl ding ka hi. Chuleh, la lak ua kipat natna la mang ding ka hi. A piangsual leh a ching le la gam sung un um pua'n a, la damsung niteu hui tungsak ing ka. La âng un keima launa hun sawl ing ka tin, la tuakkhâk ding miteu zosia chu hun subuai ing ka tin, la mêlmateu zosia chu hun jamsiatsak ding ka hi. Chun, la ma-âng ah natpi hun sawl ing ka tin, ziate chun Hiv mite, Kanaan mite leh Hit mite chu la ma-âng ua kipat in deldawsak ding ka hi. Amau chu kum khat sung in la ma-âng ua kipat in deldok ziang lo ding ka hi. Chutilo chun, gam chu thip talua'n tin, nang uh â ding ah gamsa hangte hung pung kha'n au. La hung pun ua, a gam la hun lua zaw masiau, a themthem in amau chu la ma-âng ua kipat in hun nawdaw piak ding ka hi. Chuleh, la gamgi chu Tuipi San ah kipat Philistinte tuipi tiang, gamthip ah kipat Euphrates luipi tiang in gitpiak ing ka; a gam ah chêngte chu la khut ah pi ding ka hi ngal a; chuleh, amau chu la ma-âng ah kipat in la nawdok ding ahi. Amau tawh thuthung la siam lo hial diu ahi, a pathianteu tawh le la siam diak lo ding uh ahi. Amau chu la gam sung ua la chênsak lo ding uh ahi; chutilo chun, ka chung ah thil phalo hun bawlsak kha'n au; a Pathian uh la biak ua ahileh, nang uh â ding ah thâng hung hilo theilo ding ahi ngal a, a tia. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.